Kithabu cha Maira, muryango wa 138. Nakushukuru wangu we Bwana, naimba sifa zako mbere za milungu yosi. Nadzanya uso hatha ho ts'i kadura kwako kueri, narilika dzinaro kwa ut'u na uaminifu wa kwako, udzariro na nenoro dzulu za vit'u zhosi. Siku niriha uwe wanijibu, udzanifariji kwa kunangiza nguvu. Athawali osi a dhuniani namakulike masikiraho maneno ga kanwako, namaimbe dzulu za ngira za Bwana. Mana nguma ya Bwana ni bomu. Idzaho Bwana a dzulu, alola ap'ore, ela anamanya enye kiburi kulaiza kure. Hatha nikiraho kahikahi ya thabu, uwe undagatsundza maisha gangu, undagoloza mukono wa kwako kinyume cha koro za maadui angu. Kwa mukono wa kurya uwe unaniokola. Bwana andathimiza kusudhire kwangu. Mahendzogo, hewe Bwana, ganadumu kare na kare, usiriche kazi ya mikono ya kwako.